Ok, masha Allah, iri wane ɲa fo sin fo wane naŋ go ga hã, i ne ngey wane WhatsApp ra, da i na video sambu ngey se, wala binde photo, wala binde audio, a si ka ngey wane portable galerie ra. Wane wo binde video taabu, i boobo, ay si bay video marje kulu kaŋ ay te wane boŋ. Amma day ay du a ga to boro gu wala boro iddu cine kaŋ n'ay hã hala mate no ngey ga te, ngey wane video kaŋ i go ga sambu ngey se, ngey wane WhatsApp ra, da photo, da audio, i kulu marganta si ga furo ngey wane portable galerie ra. Da ngey ban ka tuusu WhatsApp ra kulu a ga tuusu gaba day. To, inshallah, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni wane WhatsApp ra, da i na video sambu ni se, a si ga furo galerie ra, wala binde da i na photo sambu ni se, ni si ga di a ni wane galerie ra, wala binde audio, mate kaŋ cine ni ga te ka wo-din bonza, inshallah. Boro tajey kaŋ ka se, wane ma ga se ne ay ma ye ga kande video, da borey kaŋ yaŋ mana di banda video, da borey kaŋ yaŋ go ga hã kaŋ cine i ga te ka te. So, kaŋ manti ni kukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wone bonza WhatsApp ra. Araŋ ma si dinya mo da video like yaŋ, da video partage yaŋ, a ma to iri wane ɲa fo sinay do, kaŋ ga naŋ bora kulu ma di wane, i ma nafa nd'a. Ok, masha Allah, sohõ mate no ni ga te? Hari no kaŋ gonda dogon boŋ. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka neewo, nangu kaŋ ni go ga di sorrayze hinzo go ya. Ne sorrayze hinzo, ni ma ka ni ma naana boŋ ya-cine. Sohõ da ni naana boŋ, mate no ni ga te? Ni ma ka neewo, nangu kaŋ a ga daŋ ni se paramètre, da ni se leero go français. Da a go anglais, ni ga di setting, ni ma furo settingo ra ya-cine. Sohõ da ni furo settingo ra, ni ma candi ka nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se chat history, neewo, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo chat history wo-din boŋ, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ ni ma guna neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se media visibility, show new downloading media into your device gallery. So ni ga di button izo ni ga saba nda a go mate, a go wuyante. M'a tunandi. So za ni to ka tunandi, ni wane hay kulu kaŋ i sambu ni se no-din, i ga ka galerie ra, hay kulu kaŋ day i sambu ni se, a ga furo galerie ra. Waati kulu ni ga te za, da ni di a mana ka galerie ra mo, mate no ni ga te? Da ni di i si ga ka galerie ra, zama han fooyaŋ, en même temps a si ka galerie ra gaba day ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka, alal misaali, da photo no wala video no ya-cine kaŋ i sambu ni se, da photo no wala video no, iri ma wane wo feeri ma di. Ok, masha Allah, da photo no wala video kaŋ i feeri ni se ya-cine, mate no ni ga te kaŋ i sambu ni se, ni ma ka ni ma naana boŋ ya-cine a ma beeri. Da ni naana boŋ a ma beeri ya-cine, ni ma ka ne sorrayze hinzo mo do, nga mo ni ma naana ya-cine. Sohõ da ni naana boŋ ya-cine, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se save. Save. Sohõ da ni ka, da ni sintin, da ni se leero go français, ni ga hin ga ka ni ma kabu afo, ihinka, ihinza, itaacanta boŋ no-din, za ni to ka naana hinne a ga goro ni wane galerie ra. Sohõ da Irkoy te ya-haray, amma ay ga tabbatandi no da ni koy ya-haray wane ra, za ni to koy guna no ni ga di a go, da a mana te, m'a tunandi. Za ni tunandi no ni ga di hay kulu kaŋ ni na feeri, en même temps a ga ka galerie ra haray, inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Araŋ ma si dinya da video partage yaŋ, da like yaŋ. Araŋ ma iri suivre mo da araŋ mana iri suivre. Da Facebook ra no araŋ go, da TikTok ra no araŋ go, araŋ ma abonné. Da YouTube ra no araŋ go, araŋ ma abonné.